Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law. Ya tang shana sa wa na shiga ni gaw, Manmaw ginwang, Nbapa ginwang daw kata na, Nbapa lahta tsang jawng gaw jawng ma ni laning hte laning law wa ai majaw, ya na jawng dingsa jawng gawk ni n law wa ai sha n-ga, sharin sara hkring gawk du hkra n lu yak hkak ai lam ni hpe jawng magam gun ni tsun ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Shwegu ginwang, Bum Sit Pa hpyen yen dabang gawk nu kaw, Oktoba 11 ya shani kaw nna, Oktoba 13 ya shani du hkra, ninggawn mung masa shawa sharin hpawng hpe galaw nga ai lam hte, kaga sawk tam lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. Sinpraw ginwang ginjaw, Shwegu ginwang, Bum Sit Pa hpyen yen dabang gawk nu kaw, Oktoba 11 ya shani kaw nna, Oktoba 13 ya shani du hkra, ninggawn mung masa shawa sharin hpawng hpe galaw nga ai re. Ndai ninggawn mung masa shawa sharin hpawng hpe Shwegu ginwang komiti kaw na woi awn galaw ai rai nna, dai ning 2022 ning lapran hta masum lang ngu na sharin ai hpawng lamang rai nhtawm, Sinpraw ginwang, pati komiti amu madu du kaba Maji Zau Ring kaw nna wa du sharin ai lam galaw ai re. Wunpawng amyu sha ni yawng Wunpawng mungdan shanglawt hpung a lam hpe chye na hkawn hkrang na matu hte, Wunpawng amyu sha ni myu sha lam yan hta gara hku shang lawm gun hpai mai a lam ni hpe chye na hkawn hkrang na matu, sharin ai lam re hpe mung chye lu ai. Ndai hpawng hta Manmaw ginwang, Nbapa ginwang daw, Dingsing bum, ninghtawn kata na Bum Sit Pa mare, Hpalan mare, Manhkaw mare, Edin mare hte hpyen yen mung shawa ni shang lawm sharin hkam la ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Manmaw ginwang, Nbapa ginwang daw kata na, Nbapa lahta tsang jawng gaw jawng ma ni law jat ai majaw, ya na jawng dingsa jawng gawk ni n law wa nna, laika sharin ai hta yak hkak nga ai lam jawng magam gun ni kaw na chye lu ai. Jawng ma ni laning hte laning law wa ai majaw, sharin sara hkring gawk du hkra n lu ai lam ni nga ai majaw, lai wa sai jawng lung ladaw hta jawng gawk 16 rawng ai, jawng nnan hte jawng gawk kata lang rung rai nnan ni hpe gawgap jat la lu ai lam nga ai. Rai tim, jawng nnan hta dingshawn garai n lu shang ai majaw, jawng nnan hte jawng lang rung rai nnan ni hpe lang na ahkang garai n lu nna yak hkak ai nga nna, jawng up sara num kaba Nring Ja Kaw tsun ai. Mi lapran tsang kaw du hkra rai yang gaw jawng ma law htum 400 grup yin dai ram sha re i, rai yang gaw ya gaw jawng ma kajawng sha 700 jan, maning hkan gaw 1000 jan de du mat ai. Rai yang gaw tsang gawk gaw gara hku mung jawng ma shadawn shadang hte tsang gawk gaw anhte n rap ra ai. Anhte hte na sara hkring sa gawk ni anhte n lu ai i, ndai manam gawk zawn re, miting rum zawn re ni anhte n lu ai hku nga. Dai majaw gara hku mung jawng ma shadawn shadang hte anhte tsang gawk gaw, rap ra lam gaw n nga yak ga ai ngu. Jawng lang ai, ndai ma ni lang ai lahkum sapoi kaw na hpawt anhte n law ga ai ngu. Rai yang, maning na hpaji ladaw kaw na gaw, jawng dum nta nnan hpe mung, atsawm sha gaw, ngut kre, gawgap la lu sai hku rai nga. Rai yang, dai ning kaw na anhte ndai jawng dum nta nnan kaw sharin hpang wa lu sa na re ngu na, kanu kawa ni, jawng ma ni, anhte sara magam gun ni mung yawng grai kam tawn da i, rai yang, dai ning na hpaji ladaw, jawng hpaw wa shata man sanit kaw gaw, ndai jawng nta nnan dingshawn galaw na re ngu na kam da rai tim, anhte ntsa tsang seng ang ai kaw na i, yak hkak ai lam, tut dang ai lam mi nga ai rai na re ngu ya du hkra, anhte ndai jawng nta nnan dingshawn hpe n galaw shi ai i, rai yang gaw, ndai jawng dum nta nnan dingshawn lu galaw ngut ai hpang rai yang gaw, anhte ya na jawng ma shadawn shadang hte rai yang, anhte hkrak tup rai na, atsawm sha lu sharin na re ngu na, mu mada hku nga. Nbapa lahta tsang jawng hpe lapran tsang jawng kaw nna, lai wa sai 2015, 2016 kaw nna, lahta tsang jawng bai hpaw masat ai lam nga ai rai nna, bai gawgap jat la lu ai jawng nnan hpe, jawng gawgap komiti kaw nna gaw, ntsa tsang de laika bang nna loi kaba ai lamang hku galaw na yaw shing ai lam nga ai. Rai tim maning, gawgap shangut ai jawng hpe ya du hkra dingshawn shang lu hpaw ai lam gaw n nga shi ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten jawng nta dingsa ni hta sha, jawng ma ni hpe matut sharin nga ai lam nga ai rai nna, jawng ma ni, jawng sharin sara ni hte jawng ma kanu kawa ni yawng gaw, gawgap shangut la lu sai jawng nnan hpe galoi shang nna, jawng nnan hta jawng lung lu na matu grai myit mada nga ma ai re hpe mung chye lu ai. Ulangpa ginwang, Manwing ginra kata gun rai manu rawt ding yang rai nga ai majaw, ginra masha ni yak hkak lam law nga ai lam Manwing mare masha ni kaw na chye lu ai. Kaga ginra ni de jak sau manu hte kaga gun rai manu ni loi li yawm mat ai lam nga ai rai tim, Manwing ginra kata kaw gaw gun rai manu yawm ai lam n nga ai majaw, ginra masha ni yak hkak ai lam law nga ai re hpe chye lu ai. Manwing ginra gaw Miwa hte jarit matut ai ginra langai rai nga ai majaw, Miwa gumhpraw yawn hte Myen gumhpraw gyap kayau kaya jai lang nga ai shara rai nga ai hte, gun rai dut ai manu hpe Miwa yawn hte tawt sawn nna, shalaw la kau ai lam ni law nga ai nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. E, kaga de hkrat sai sha anhte ndai kaw gaw naw rawt taw nga ga, shanhte de hkrat bai rai jang, Miwa gumhpraw, lung lung yu yu a marang e she, ndai anhte gun rai manu mung, e, mi na shawt lang mi shawt da sai bai rai jang, shanhte mi gun rai hpun na mari da sai bai rai jang, ya gaw, Miwa gumhpraw yu tim gun rai manu gaw bai n yu rai nga. Covid-19 ana zinli a majaw, Miwa hkran de kumshu htaw shalai yak ai lam ni a majaw, kumshu sun hte kanbau magam bungli n mai shatai mat ai majaw, Manwing ginra masha ni ya aten bum yi hkauna galaw bungli hpe madung kanbau magam bungli hku bai galaw sha nga ai re hpe mung chye lu ai. Ulangpa ginwang Manwing ginra kata kani nam hpam dut mari lu sha ai masha grau grau law jat wa ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Hpyen masa shuk shanut nga ai aten hpe ahkaw ahkang la nna, Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata rai nga ai Pyitusit hpyen hpung ni madung dut ginlen shabra ai lam law nga ai hpe, Manwing ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Lai wa sai aten hta gaw kani nam hpam dut mari lu sha ai ni hpe ginra Pat Jasan komiti ni kawn, bungli shang nna sawk jep rim ahkyak la ai lam ni a majaw, kani nam hpam lu sha dut mari ai masha ram ram yawm mat wa ai rai tim, 2021 ning Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Jinghpaw mung hte lahta Sam mung ginra ni hta kani nam hpam dut mari lu sha hkai shadut ai lam grau grau bai law wa ai re hpe sawk chye lu ai. Namati lam Praw Yang mare kaw amyu shayi ni dut sha hkrum ai amu manghkang byin law ai majaw, myu shayi num ni dut sha hkrum ai lam jahkring hkring n byin na matu, ningmu jahpaw hkaw tsun ai hpawng law law galaw ra ai lam mare masha ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn masha dut sha amu manghkang ni bai byin law wa ai gaw, dinghku kata ja gumhpraw yak hkak wa nna, gumhpraw tam mayu ai hpe ahkaw ahkang la nhtawm, masu hkalem dut sha hkrum ai lam ni byin ai sha n-ga, hpung hte masu nna dut sha hkrum ai lam ni mung lawm ai re nga nna, Namati lam Praw Yang mare myu shayi langai tsun ai. Lai wa sai ten hta bung ahpawng ni kawn sa du nna masha dut sha amu manghkang n byin na matu, ningmu jahpaw tsun sang lang dan ai lam nga ai rai tim, law malawng gaw kaning re ai gaw masha dut sha amu manghkang de du ai nga hpe pyi n chye ai ni grai naw nga ai lam tsun ai re. Dai mare kaw, dinghku num dinghku la, ramma ni dut sha hkrum ai lam yawm na matu, ningmu jahpaw hpaji jaw ai lam hpe grai naw galaw ra ai re lam myu shayi komiti ni matut tsun ai hpe shiga sawk amun tang madun da ai.